أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Аллагьис деза вакъаб нушаб иман нигӀмат кибил. الحمد لله. ТяхӀярбалхъула нигӀмат саб нушани хӀялкункли хӀисабири гъай саби бусягӀят. Иман лебале, дунъялара ахиратла талихӀебируси адам. АлхӀямдулиллагь. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис деза вакъаб. Ша ХӀябиб МухӀяммадла саллаллагьу гӀялайгьи ва алигьи ва сахӀбигьи ва саллам ихван батистагес. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис деза вакъаб, нуша уркӀила бушиб тавфикъ барби кадикили дяхӀяба жамигӀятчил дарахъили. Ва якьал дуги мицӀирли ужра вакьи, Аллагьис деза вакъаб. ИшбархӀи жумягӀ кира Лайлату Исра ва МигӀражла ихтилат села хӀякьлис бурахӀели, дяхӀяба анцӀукьра бурира пикриухъун замана адам дунъялара ахиратлара талихӀла фундамент ихабали, масала, гьай, царал секӀайзе кем, гьай, важный секӀал кидубра уркехъес. Гьар адамни пикри, иша левил адамни, дигал иштӀа вакъаб, дигал хъула вакъаб, Аллагьис деза верес гьансаби, яис уркӀила бушиб, яис тавфикъ бариб ишаб мажлисге укахъес. ДяхӀяба хӀякьлизир, яла дархдердалира, масала, хатӀа агарбалира, ягӀни жагадирудали, гьайрал танбихӀ, масала, адамис гьанбикили, напоминание валуси кьасабяхъ, гьанбиркур ахӀес, гьанбикили, суненира хъумхӀерту жагабирус, цализир гьанбуршу. ХӀебалули вали, ахӀенну исправлю, иншалла. Гьанна ишбархӀи нушала бурар дехӀеба делхъахъуси секӀултала хӀекьес. Гьанна иш гьадикала дурсри, гьадикала дурибти дехӀеба хӀекьизе, де нушала, масала, лерилра дакӀиб, рукну дашуртира дакӀиб. Гьанна дехӀеба делхъахъа, гьанна нушази дурибай рукнурти. АхатӀа цаара рукну хӀебаралли, дехӀеба делхъуцар. Ахти дурти рукнурти дунъяка цаара рукну хӀебаригу? ДехӀеба дес гӀягӀниси кӀуцар ахти лерилра. Цаара агарбали ахатӀа дехӀеба дуртӀехӀе. Ахъри багьес гьанса. ДехӀеба делхъан укӀар, кьехӀдарнила ният кевли. ДехӀеба делхъас, яра их секӀал валли делхъас. Масала, зянг дакӀалли, яра се балли бакьасли, дехӀеба делхъаси, их кьасварибчил делхъуцар дехӀеба. Кьасварибчил делхъан ахир дехӀеба. Дехъишара, хӀедехъишара или васвас укнизир делхъуцар дехӀеба. Масала, дунъяла секӀал лебал лерра, чум пример жура-жура кабукес. Сунеки абяхъиб се барес секӀал, гьан делхъутив, хӀеделхъутив или пикри бакӀалли, сунела уже делхъутарахъи, делхъутарахъи. ДехӀеба делхъан, дахъал фягӀлуртакебли, дахъал хӀянкибеккебли. Гьанна ца акция дурибай подряд. Масала, хӀябал движение дукехӀе нуша. Их кадикиб замана дехӀеба делхъуцар. Гьанна чуйна-чуйнара дикибти селзачи суал текардиу, селис дакӀиб ишди, дехӀебла халаси ултӀер ургар дакӀибти сари. Масала, хӀябал ганзухъни делхъахъа дехӀеба. Масала, жумягӀикиб вакъаб, вай царал мусализи вакъаб, масала, вакъаб хъула жамигӀятуби замана, гьадила кьяри ният бихӀялака, се була, мер бацӀулхъуй тяхӀяр бурусу, гьадика, гьадила арагӀа, ихгъуна кьяр бицӀахъили, ахи кеваэс ванада кӀел кьяшичил, кӀел ганзичил вайсан саб. О цӀибхӀи ихгъуна кьяши кабухъили, ахи хӀябал се далиша, пример, кивахъили, хӀябал хӀяйна ганзухъал уже дехӀеба делхъуцарахъи. Их хӀябал се балхӀебиркурти хӀябал. Масала, кункил шалебга, масала, кункил, тӀулбе шдарни, масала, субхӀян, масала, тасбихӀунани тасбихӀла дехӀиб дурхӀя бахъал, хӀунти субхӀянти дуцили хеседирси, сади ца тӀул шишбали башахъуй, ахини дяхъути ахӀен, масала. ДехӀиби хӀеделхъахъай хӀунтани. Гьанна гъайухънили кеблем, дехӀебайки касаци хӀебукӀуси секӀал гъайухънили кеблем. ХӀера, бусягӀят гьанна чуйна-чуйна вакӀи, масала, кӀел хӀярп дакӀудухъали, дехӀеби дяхъуцар. Дигали ахти дукӀули дакӀудухъа, машалла, таманжагарс багьандан. Дигали нуша уркӀи къакъабакӀили, дехӀеб дурехӀели, дисули дакӀудухъаб ахти. Дисули дакӀудухъалира, агар саб декӀес, масала, уркӀи къакъабакӀили дехӀеб ахъа дакӀудухъаб. Дигали дуки дакӀил дакӀудухъав, дукали дигали дехӀеб дин ахъсимикӀи дяхъуцар дехӀеба. Сес кӀел хӀярп дакӀудухъан аха. Яра ца хӀярп сунези мягӀна лебил. Масала, арамезни кьииладли мягӀна лебаха, хӀуни бяхӀа. Иби мягӀна сабахъила. И, кьи, фи, чула мягӀна лерахъила. Ца хӀярп сабси, иби абидукӀу яна. ДехӀеба дяхъ. Ца хӀярп улехина мягӀна иргъяна хъуликина видакала, мадбарла масала, ма или, я ра или, я ру или видакала ахсамикиб дяхъсес, ца саби ахъ хӀярп леб, кайс ахъ видакиб лебли, дехӀеба дяхъ. Гьанна зибухъни, забухъни, масала, ихинира кӀел кьяш гьавани кадубзан дехӀеба дяхъахъуцар. Масала, цацабехӀтала рах-рахлабала къаршибиркусу ихъунти. Селзи калзуй замана, суждази кайзухӀели, кӀелра кьяшкизир ихи дялхъан дехӀеба. ЦацабехӀти хьарбукӀути бурар, дазала дяхъал, масала. Дигали шинкӀай жехӀбакӀаб, кебухъабакӀаб, дигали гьигьбакӀаб, дялхъуцар. Дазала дяхъал автоматически дехӀеба дялхъуцар. ХьарбукӀути бурар, масала, валуй секӀал саби. Масала, имцӀай секӀал баралер дялхъуцар дехӀеба. ИмцӀай рукли имцӀа баралер. Масала, кӀел рукугӀ даралер дялхъуцар дехӀеба. Кьасдан имцӀай ракагӀат баралер дяхъуцар дехӀеба. Ва хӀябавланани, ва имцӀай ракагӀат карали дяхъуцар дехӀеба. ИмцӀай ракагӀат карас бургехӀе. СекӀал къантӀали, масала, дехӀебайзи сайра валули суненира, секӀал къантӀалира дяхъуцар дехӀеба. ДехӀебай кларухӀели, масала, къанукун замана субелуга калунси кабурар, ахъ дурахӀели, урбягӀ дехӀбирути хӀуна къантӀалахъ, дехӀбидал камушал, шун къайгъибар саби къантӀхӀес. Ниятлизи васвас дукнини дехӀеб дяхъуцар. Бару арукьабик, масала, хӀязир гьанбикалли царал саби. Бурага ниятлизи васвас мягӀна саби. Масала, хӀериарав, дакьарав, масала, ниятлизи барра васвас имцӀабуни дехӀеб дяхъахъуцар. ХӀела кайзула, яъни се бирес анса. Гьанна шагьар кӀуй замана хъяхӀла кебил секӀал бакӀахъес багьандан, гӀягӀнил гӀузру були, кебил секӀал, алхӀям, масала, аттахӀият сека, кебил секӀал бакӀахъес урли ахӀенни, хъяхӀбашили ахӀенни. Вот ахсамайке саб ахил се буруй. Ихи царалана, масала, сунела тӀама балбикахъес багьандан, хъяхӀбашили кени хал урехи лебил саби, хъа дехӀеба дялхънилис. Масала, вахӀебали гъай бураг ахъ, масала. Ахъ сагали яра исламзи ирхъубил, яра сунези таблигъ, дин вахӀебаибил жагали, гьарахъли гӀялимти леб мелакара, гьарахъли ца гӀяхӀдикӀла ца ахъуналзи кабали ахӀенили, масала, сунени дехӀеба сайри, ва улла алака, гъайила алака дехӀеба дяхъуцар. Кьиблализи каласухънини дялхъахъуцар дехӀеба. Кьиблализи каласухънини дехӀеба дялхъал. Их алзуйзухӀели, кадирли замана. ХӀера, кевил секӀал леб, гьанушал дакӀиб, хӀела керти секӀал дури кьалушан. Ахат кевил секӀал ки кевил ахӀена, суннат саби, ила гьанбикалуша, кьасварли суннатике, суннатике кьасварли хӀушал дехӀеба дялхъан ахъти, ил диралира дялхъан ахъти дехӀеба. Наджас вархбаснин дехӀеба дялхъахъа. Наджас вакӀалли, масала, дехӀибти замана, чякала наджас вакӀалли, масала, яра ахъули секӀал лескали бакӀес гьансаби, яра ахъ лебли акӀубси дехӀеба хӀедурар. ГӀяврат гьаргбурни, бикибаргар гьамучирих, гӀяврат гьаргбурала дехӀеба дялхъан, овлахъи були, букӀун гьаргбур хӀязир капӀбаралани. Овлахъи були, букӀун гьаргбур хӀязир капӀбаралли, ахъсамайки хӀедялхъан ахъти. Гьанна наджас вархбаснини, масала, дехӀебайс аммули ахӀен балагь мер. ХӀуша гули бушиб замана, хӀушани молитвенник бушиб замана, ахъ молитвенникла дурал мер аммули ахӀен балагь хӀушала. Ахъил дурав касацададли хӀуша гостика десен се бален, дехӀеба дялхъан ахъсамайки. لو أخبره عدل بنحو نجاسة أو كشف عورة مبطل لزمه قبوله. Масала, гӀядлукар адамли бурила саби, хӀеке наджас гачвикиб, яра хӀела гӀяврат гьаргуб, яра дехӀеба дяхъахъуси абакӀиб хӀела, хӀела ихсевубили, ихъ адамли кьявбарс килиса. Ахил ах гъай кьявбарсанс. Къакъар букӀули, гӀяврат гьаргуб кӀули, хӀябал ахил кьявбикесанс. Ахъсуни кивиен кьяла гьаргуби. Ахил гъай бучесанс.